ସର୍ବପ୍ରଥମେ ମୋର ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ଆଉ ମୁଇଁ କମକା ଗ୍ରାମର, ନୂଆଗାଁ GP, ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, କୋମନା ବ୍ଲକ। ଆଚ୍ଛା, ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଭାଇମାନେ, ଆଜି ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଗାଁକେ ଆସିଛେ, ଯେନ୍ତା କି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପୁରା ପଡ଼ା ଯାକ ପୁରା ତାମାନେ ଛେଲ୍ ଚାଷଟା କରିଛନ୍। ଆଉ ସମସ୍ତେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଚରାବାର ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ, ସମସ୍ତେ ଚରାବା ଲାଗି ନଉଛନ୍, ଛେଲ୍ ଚରାବା ଲାଗି। ତ ଆଜ୍ଞା ମାନଙ୍କରନୁ ପଚରେଇ କରି ବୁଝମା, ସେ କେନ୍ତା କରି ସେ ପୁରା ପଡ଼ା ଯାକ ଛେଲ୍ ଚାଷ କରିଛନ୍ ଆଉ ସମସ୍ତେ ସାଙ୍ଗେ ନଉଛନ୍ ନା ଅଲଗା ନଉଛନ୍, କାଣା କେନ୍ତା କରୁଛନ୍, ତାଙ୍କଠୁ ଏକା ପଚରାମା। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର। ମୋର FS ଫାର୍ମିଂ ନୂଆପଡ଼ା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ ଟିକେ କହିବେ ଆଜ୍ଞା? ମୋର୍ ନାଁ ଆଜ୍ଞା ଅମିତ ସାବତ। ଆଚ୍ଛା, ତ ଆପଣ କେତେଟା ଛେଲ୍ ରଖିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା ଏଇଟା? ଆଜ୍ଞା, ମୋର୍ ଇଛନ୍ ଅଛେ ସାନେ ସୁରୁ କରି 20ଟା। ସାନେ ସୁରୁ କରି 20ଟା ଅଛେ। ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, ତ କେତେ ବର୍ଷରୁ ଆପଣ ଛେଲ୍ ଚାଷ କରୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ମୁଇଁ ହେଲାନ ଆଜ୍ଞା 15 ବର୍ଷ ଭଳିଆ। 15 ବର୍ଷ ଭଳିଆ। ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, ଆପଣଙ୍କର କେତେଟା ଛେଲ୍ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା? ମୋର୍ ଅଛେ, ଚାର୍ ପଟ ଅଛେ। ଚାର୍ ପଟ ଅଛେ। ହଏ। ଆଚ୍ଛା, ତ ଆଗରୁ ଆଉ ଥିଲା କି? ଆଗରୁ ଥିଲା ନା। ଆଚ୍ଛା। ସବୁ ରୋଗେ ତେ ଖରାପ ହେଇଗଲା। ଆଚ୍ଛା, ରୋଗ ବି ଆସିଗଲା ତ ଖରାପ ହେଇଗଲା। ହଁ, ହଏ। ଆଚ୍ଛା, ତ ଆପଣ ଆଜ୍ଞା ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ସାଙ୍ଗେ ଚରାବା ଲାଗି ନଉଛନ୍? ହଁ, ସାଙ୍ଗେ। ସାଙ୍ଗେ ଚରାବା ଲାଗି। ଆଚ୍ଛା, ତ ମୁଇଁ ଯାହା ଦେଖୁଛେ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣଙ୍କ ପୁରା ପଡ଼ା ଯାକ ସବେ ଛେଲ୍ ଚାଷ କରିଛନ୍, ସବେ ଛେଲ୍ ରଖିଛନ୍। ହଏ। ତ ଆପଣଙ୍କର ଏଇଟା ଆଜ୍ଞା ସବୁ ସାଙ୍ଗେ ଚରାଇ ନେବାର୍ ଲାଗି ନେଉଛନ୍, ଲେକିନ୍ ଏଥିନେ ରୋଗର କିଛି ସମସ୍ୟା ନି ଆସବାର ଆଜ୍ଞା? ହଉଛେ ଆଜ୍ଞା, ରୋଗର ତ ସମସ୍ୟା ଯେନ୍ ହଉଛେ ବୋଲି ତ ଆଜ୍ଞା ଆମେ ବରଷକେ ବରଷ ଦୁଇ ଥର ତିନି ଥର ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରୁଛୁ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଜିନିଷ୍କେ ବଞ୍ଚେଇ କରି ରଖିପାରୁଛୁ। ଆଚ୍ଛା। ଚାଷ୍ ଗୋଟେ ଯେନ୍ତା ଚାଷ୍ ଅଛେ, ଖୁବ୍ ଟେନସନ୍ ଚାଷ୍। ଆଚ୍ଛା। ଜାନଲ କି ନାଇଁ? ତାହାକେ ଦୁଇ ଚାରି ଥର ପାଞ୍ଚ ଥର ଭ୍ୟାକସିନ୍ ଯଦି ନାଇଁ କରବ ବୋଲେ ଜିନିଷ୍ ରଖି। ଆଚ୍ଛା, ଭ୍ୟାକସିନ୍ କରବାର୍ ନିହାତି ଜରୁରୀ ହେ। ଜରୁରୀ। ଆଚ୍ଛା, ତ ଆମେ ନିଜେ ବି ଯଦି ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ଥରୁ ଯଦି ନାଇଁ ହେଲେ ବି ଆମେ ବି ଅଲଗା ଠାନୁ ବି ମଙ୍ଗେଇ କରି ଆଜ୍ଞା, ଦୋକାନ ପାତିରୁ ବି ଆମେ ମନକେ କହି କରି ଆମେ ନିଜେ ବି ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରି। ଆଚ୍ଛା, ନିଜେ ବି ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍ ଆପଣ। ହଏ। ତ ହେନ୍ତା କିଛି ହେଇଛେ ଆଜ୍ଞା କି କେତେ ପଟ ଆପଣଙ୍କର ମରିଛେ, ଲସ୍ ହେଇଛେ? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ମରିଛେ। ଆଚ୍ଛା, ତ ପାଞ୍ଚ ଛଅ ପଟ ଏବେ ତ ମରିଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଇ ପହିଲ ବତରରେ ଆଜ୍ଞା। ବର୍ଷା ଟାଇମ୍। ବର୍ଷା ଟାଇମରେ ଜରୁରୀ ମରସି ନା, ଯେତେ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କଲେ ବି ମରସି। ଜରୁରୀ ମରବାଟା ନା। ହେନ୍ତା କିଛି ଅଛେ କି ଆଜ୍ଞା, ଖାଲି ଛୁଆ ମାନେ ମରସି କି ସମସ୍ତେ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଛେଲ୍ ଛୁଆ ମାନେ ମରବା ବୋଲି ନାଇଁ ନା, ସମସ୍ତେ ମିଶିକରି ବି ମରବାଟା। ହେଲ୍ କମ୍ ହେଲା, ଆଚ୍ଛା, ମଲା। ଓହୋ। ଜଙ୍ଗଲ ବୁଲବାଟା ଆଜ୍ଞା, ସବୁବେଳେ ଡେଲି ବୁଲୁଥିବାଟା। ହଁ, ହଁ। ଜାନଲ, କମଜୋରି ହେଲା ବୋଲେ ମଲା। ଆଚ୍ଛା, କମଜୋରି ହେଲା ବୋଲେ ମଲା, ନାଇଁ କି? ହଏ। ତ ଏଇଟା ମାନେ ଯେନ୍ ମେଣ୍ଢା ରଖିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ହେଟା କେତେ ବର୍ଷର ଥିବା, ହେଟା ଯେନ୍ଟା ଖରାଟେ ଦେଖିଛେ, ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ହେଟା କେତେ? 4 ବର୍ଷ ହେଲା। ହେଟା 4 ବର୍ଷ ହେଇଗଲାନ? ତ ଏଇଟା ଆଜ୍ଞା 4 ବର୍ଷ ନେ କେତେ ହଜାର ଯିବା ଇହାଦେ ସେଟା ବିକଲେ? କେତେ ଯିବା, ହେଲା 25,000 ଯିବା। ତ ଆପଣ 25 କି ଏଇଟା 30 ଯିବା। 4 ବର୍ଷ ରଖୁଛନ୍ ଯେ ଆଜ୍ଞା, ଛେଲ୍ ଚାଷରେ ହେନ୍ତା ପ୍ରଫିଟ୍ ଅଛେ କେଁ ବଢ଼ିଆ? ପ୍ରଫିଟ୍ ଆର୍ କାଣା ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ଯେନ୍ କି ଧନ୍ଦା କରୁଛୁ ଯେ, ହଁ, କିନ୍ତୁ ଆମର ପରିବାର ସୁନ୍ଦର କରି ଚଲବା ଲାଗି, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଧନ୍ଦା କରୁଛୁ ନା ଆଜ୍ଞା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଧନ୍ଦା ନା ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା। ଜାନଲ? କିନ୍ତୁ ବାହାରେ ଯେନ୍ଟା ବିଦେଶ ଖଟି ଯିବାର ପଡ଼ଲା। ଖଟି ଯିବାର ପଡ଼ଲା। ଆଚ୍ଛା। ସେ ଜିନିଷ୍ ଇନେ ଆମେ ଧନ୍ଦା କରି କରି ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ପରିବାରକେ କେନ୍ତା କରି ମେଣ୍ଟେନ୍ କରବୁ, ସେ କଥା ଲାଗି ଆମେ ଏଇ ଜିନିଷଟା କରୁଛୁ ଆଜ୍ଞା। ତ ଏଥିନେ ଆଜ୍ଞା ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଖର୍ଚ୍ଚା ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ହେଇଯାଉଛେ। ହଁ, ପରିବାର, ଇ ରୋଗେ ବାଗେ ଆଜ୍ଞା ଯଦି ଜିହି ପାରଲା ବୋଲେ ପରିବାର ମେଣ୍ଟେନ୍ ମିଲଛେ ନା। ଜାନଲ। ତ ଇଟା ଆପଣ ମାନଙ୍କର ସବୁ ନିଜେ କରିଛନ୍ ଟା, ଯେଲେ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ସବସିଡି ମାନେ ନାଇଁ ପାଇବାର ତାଲ୍ କି? ନାଇଁ ପାଇବାର। ଏଟା ନିଜରଟା ଏଟା। ସବୁ ନିଜରଟା। ହଁ, ନିଜେ କରା। ନିଜେ ନିଜେ ଏଇଟା ବାହାର ଫାହାର ଦେଇକରି ନିଜେ ନିଜେ ଆଜ୍ଞା ଛେଲ୍ ବୁଛରା ଘିନି କରି, ହଁ, ବାହାରେ ସବୁଦିନ କେତେ ଖଟମୁ ବୋଲି ଆମେ ନିଜେ ଏଇଟା ପରିଶ୍ରମ କରି ଯାହାର ପରିବାରକେ ଯେନ୍ତା ମେଣ୍ଟେନ୍ କରବାର ଅଛି, ସେ ବିଚାର ଆମେ କରିଛୁ ଆଜ୍ଞା। ଆମର ପରିବାରକେ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରବାର କଥା ଆମେ ବିଚାର କରିଛୁ। ଏନ୍ତା କରି ସବୁବେଳେ ବାହାରେ ଖଟି ନି ହୁଏ। ଯଦି ବାହାରେ ଯଦି ଖଟବ, 5 ବର୍ଷ ଜିଇବାର ଲୋକଟା 2 ବର୍ଷେ ଖତମ। ବାହାରେ କାମ। ବାହାର ହାର୍ଡ ପରିଶ୍ରମ କି ନି ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ହଁ। ଇନକାର ପରିଶ୍ରମ ଆର୍ ସେ ବାହାରର ପରିଶ୍ରମ ଫରକ। ଫରକ ନା। ହଁ, ହଁ। ଏଟା କଥା କି ନି। ଆଉ ଇଟା ଛେଲ୍, ଇଟା ମାନେ ସବୁ ମେଣ୍ଢା ମାନେ ବିକବାରଟା ତ, ତାମାନେ ମାର୍କେଟିଂର ସମସ୍ୟା ତ ନାଇଁ ନ? ନାଇଁ ନା। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ବିକ୍ରି ହେଇଯାଉଛି, ନାଇଁ କି? ଇଟା ତ ଆଜ୍ଞା ସିଜନ, ବିହାଘରିଆ କାଣା, ବିହା ସିଜନ ଯଦି ଆସଲା, ଏଟା ବିକ୍ରି। ହଁ, ବିହା ଘରିଆ ମାନେ ଆର୍ ଆସିଗଲା। ଯଦି ନିଜର କାମ ଯଦି ଲାଗି ବୋଲେ ବି ସେଟା ବି ରଖବାର ପଡ଼ବା। ଆଚ୍ଛା। ମେଣ୍ଢା ମାନେ ଯଦି କାମ ନି ଥିଲେ ତ ବିକବାଟା ନା। ହଁ, ହଁ। ଆର୍ କାମ ଯଦି ଘର ପୁଅ କି ପିଲା ବିହା କରବାର ଯଦି ଝିଅ କେ ବୋଲେ ବଟାବାର ଅଛେ। ରଖବା। ତ ଆପଣକେ କହବାକେ ଚାହିଁବେ ଆଜ୍ଞା, ଯେତ୍କି ଛେଲ୍ର ତାମାନେ କାପାସିଟି ଟିକେ ବଢ଼ାବେ, ହେତ୍କି ଟିକେ ପ୍ରଫିଟ୍ ଆଏସି। ତ ଆପଣ ହେନ୍ତା ଟିକେ ନି ଚାହେବାର୍ କି ଯେନ୍ତା ଟିକେ ଛେଲ୍ ଟିକେ ଅଧିକ ରଖ୍ତି ଆରୁ ପ୍ରଫିଟ୍ ଟିକେ ଅଧିକ ବଢ଼ାତି ବୋଲିକରି? ହେନ୍ତି ହେଟା ତ ଚାହୁଁଛୁ ନା, ବଢ଼ାବାକେ ତ କିନ୍ତୁ ରୋଗର ଇ ଜିନିଷ ଲାଗି ରୋଗ ଯେତେବେଲେ ଆଲା ବୋଲେ ସାଫ ବି ହେଇଯାଏସି ଆଜ୍ଞା। ତ ଏଥିର୍ ଲାଗି କିନ୍ତୁ ଆମେ ଧୈର୍ଯ୍ୟ ଧରଲା ଜୀବନ, ଛୋଟ ବେଲୁନ ଆମେ ରଖିଛୁ, ସେ ଧୈର୍ଯ୍ୟ ଧରିଛୁ ବୋଲି ଫଟକିନା ବିକି ନି ଦେବାର। ଆଚ୍ଛା। ଏନ୍ତି ଲୋକମାନେ ଛେଲ୍ ଚାଷ କରୁଛନ୍ ଆରୁ ବରଷ ଗୁଟେ 6 ମାସ ରଖି କରି ଆଜ୍ଞା ଫଟ କରି ବିକି ଦଉଛନ୍। ଆଚ୍ଛା। ଆମେ ଛୋଟ ବେଲୁନ ଛେଲ୍ ଚାଷ ରଖିଛୁ, ଆର୍ ପରିବାର କେ କେନ୍ତା ଚଲେଇ ଆନୁଛୁ, ସେ ଅନୁସାରେ ଆମେ ଛେଲ୍ କେ ରଖିଛୁ, ଜାନଲ। ଆଚ୍ଛା। ନି ତ ଇଟାର ଗୁଟେ ବି ଏନ୍ତି ଟେନସନ୍ ଯେ ଜାନଲ କି ନି, ରୋଗ ଆସଲା ବୋଲେ ସବ୍ ବି ସାଫ ହେଇଯାଏସି। ଆଚ୍ଛା। ଜାନଲ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ରେ ଯଦି ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ହେଇଗଲେ, ହଁ, ତାର ମାନେ ହେଟା ଅଟକେଇ ପାରବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଛେ ନାଇଁ କି? ବରଷ କେ ଆଜ୍ଞା 4-5 ଥର ଯଦି ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଯଦି ହଉଛେ ବୋଲେ ସେ ଛେଲ୍ ଛୁଆ, ଛେଲ୍ ଭଲ କରି ରହିପାରେ। ଆଚ୍ଛା। ବୋଇଲେ ରହି ନାଇଁ ପାରେ। ଆଚ୍ଛା। ଜାନଲ। ତ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ନିହାତି ଜରୁରୀ ନାଇଁ କି? ହଁ, ଜରୁରୀ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ନିହାତି। ତମର ଫଳା ରୋଗର ଯଦି ଆସବା, ସର୍ଦି ଖାଁସିର, ଝାଡ଼ାର, ଇ ଜିନିଷ ମାନକେ ସବୁ ତିଆର କରି ଯତ୍ନ କରି ଏବେ ଛପକା ଲାଗିଛେ ସବୁ। ତାକେ ସୁନ୍ଦର କରି ରଖି ହେବାଟା ହେଲେ ରଖି। ଆଚ୍ଛା। ହଁ। ତ ଆରୁ ଆମେ ଜାନଲ କି ନାଇଁ, ଆମେ ଇ ଜିନିଷଟାକୁ ପରିବାର କେନ୍ତା ମେଣ୍ଟେନ୍ କରବାର ସେ ଚେଷ୍ଟା ନା। ଆମେ ଇ ଜିନିଷ ଗୁଟେ ତ ଟଙ୍କା, ଆମେ ପରିବାର ଅଛୁ ପାଞ୍ଚଟା। କିନ୍ତୁ ଆମର ପରିବାର ପାଞ୍ଚଟାରେ ଯଦି ଟଙ୍କା 40-50 ହଜାର ଯଦି ପାଏମୁ ବୋଲେ, ପରିବାର କେ ସୁନ୍ଦର କରି ଚଲାବାଟା, କିନ୍ତୁ ହେବାର ତ ଉପର କେ ଯାଇ ପାରମୁ ତ। ନେତ୍ କେ ନେତ୍ ରହିଥିବାଟା। ପରିବାର କେ କେନ୍ତା କରି ମେଣ୍ଟେନ୍ କରମୁ, ବିଦେଶରେ ଖଟି ନି ପାରୁ ବୋଲିକରି ଆମର ଚେଷ୍ଟା ଚାଲିଛି। ସେ ହିସାବେ ଚାଲିଛି ନାଇଁ କି? ଚାଲିଛି। ତ ଆମର ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଜଣେ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ ଭାଇ କି ଆମର ଇଣ୍ଡିଆର ଭିତରେ ତଥା ବାହାରେ ବି ଯାଇକରି ସେ ଟ୍ରେନିଂରେ ଯାଇକରି ବି କିଛି ଜ୍ଞାନ କୌଶଳ ଶିଖିକରି ଆସିଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଗର୍ବ ଓ ଗୌରବ କଥା ହେ ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଲାଗି, ଆମର କମକେଡ଼ା ଗାଁ ଲାଗି। ତ ଆପଣଙ୍କର ବିଷୟରେ ଦୁଇ ପଦ କହିବେ ଆଜ୍ଞା। ସର୍ବପ୍ରଥମେ ମୋର ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ଆଉ ମୁଇଁ କମକେଡ଼ା ଗ୍ରାମର, ନୂଆଗାଁ ଜିପି, ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, କୋମନା ବ୍ଲକ। ଆଚ୍ଛା। ଆମର ଗୋଟେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଚାଲିଛେ, ଯେନ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କି ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର ନେଇକରି। ହେଲେ ମତେ ଗୋଟେ ଦୁଃଖ ଲାଗୁଛେ ଯେ ଯେନ୍ ଫେସିଲିଟି ବାଟ ତ ଦଉଛେ, ଆମର ଏଇ ମାନକେ ଛେଲି ଆଉ ଗାଈ ଗୋରୁ ଆମର ଗୋଟେ ନେଇ ଦେବାର। ହେଲେ ଇଟା ଯଦି ଏଠା ବୋଲେ ସବୁ ଚାଷୀ ମାନେ ଗୋଟେ ଉପକୃତ ହେବେ। ଆଚ୍ଛା। ଇ ଜିନିଷଟା ଗୋଟେ ମୁଇଁ କହିଦେବି, ସେଟା ତ ନେଇ ହେବାର। ଆଚ୍ଛା। ହେଲେ ଆମର ଇନ ଅଛେ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର ଲାଗି ପନିପରିବା ଚାଷ କରବାର ଲାଗି ଭେଜିଟେବୁଲର। ହଁ। ଆଉ ତାପରେ ଫିସରୀ ବାଲିକର ଅଛେ। ହଁ। ଆରୁ ଅନିଅନ ଷ୍ଟୋର, ଅନେକ ପ୍ରକାର ପିଆଜ ଘର ଘର ସବୁ ହେଲା ନା। ହେଲେ ଏମାନଙ୍କର ଲାଗି ଘର ଟିକେ ଆଉ ଯେନ୍ ଛେଲ୍ ମାନେ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ ତାଙ୍କର ଲାଗି ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଫିଟମେଣ୍ଟ ଦେତା ବୋଲେ ଆର୍ ଦୁଇ ପଇସା ରୋଜଗାର କରିପାରତେ। ଯେନ୍ ମାନେ କହୁଥିଲେ, ଏବେ ଗୋଟେ କହୁଥିଲେ ମୋର 20 ପଟ ଅଛନ୍। ଆଚ୍ଛା। ତାଙ୍କର କ୍ଷମତା ଅଛି 50 ପଟ ରଖବାର୍ ଲାଗି। ହଁ। ସେ 50 ପଟ ରଖିଦେଲେ କେନ୍ତା କରବେ? ହେଲେ ଥରେ ରୋଗ ହେଲା ବୋଲେ ସବୁ ସଫା ହେଇଯିବ। ଆଚ୍ଛା, ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବି ଜରୁରୀ। ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଜରୁରୀ। ଜରୁରୀ। ଯେହେତୁ ଆମକେ ଯଦି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯଦି ଠିକ୍ ଜାଗାରେ ଦେଇ ପାରବା ବୋଲେ ସେମାନେ ଦୁଇ ପଇସା ଆର୍ ଲାଭ ପାଇଲେ ଆର୍ ଆଗକେ ବଢ଼ି ପାରତେ। ଯେନ୍ତା ତାଙ୍କରଟା ଥିଲା, 20-22 ପଟ ଥିଲା, ମରିଗଲା, ଏବେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଫେର୍ ଆର୍ କଲେ। କଲେ, ହଁ। ସେନ୍ତା। ଏଟା କାଣା ହଉଛେ କି ନି, ଏବେ ଯେନ୍ ବାହାରିନିଆ ମାଲ ମାନେ ଆଉଛେ ଆମର ଫାର୍ମର, ମାର୍କେଟରେ ବିକ୍ରି ଚାଲିଛେ, ଆନିକରି ଯଦି ଗୋଟେ ଯଦି ଏଇଟା ଆଡ୍ କରିଦେଲା ବୋଲେ ଏଇଟା ଆଉ ନାଇଁ ରହେ। ଆଚ୍ଛା। ସେଥିର୍ଲାଗି ଏମାନେ ବି ସେ ଆଗକେ ପଛେ ଦଉଛନ୍, କରୁଛନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ବାହାରର କଥା କହିଲେ, ମତେ କହୁଥିଲେ, ହେଟା ଗୋଟେ ଆମର ଗୋଟେ ଚାଲିଛେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ବାହାରକେ ଯାଇଥିଲି। ଆର୍ ବାହାରକେ ଯିବାର ଗୋଟେ ବି ମୋର ଜଣେକର ଲାଗି ସେ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ମୋର ଗାଁର ଆର୍ ମୋର, ଆମର ମାଟି ଆଉ ଆମର ଦେଶର ଗୋଟେ ଗର୍ବ। ହଁ, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ବାହାରକେ ଯାଇ ପାରିଲି। ଆଉ ସେଥିର୍ଲାଗି ବି ମତେ ଗୋଟେ ଯେନ୍ କହିଲେ ଯେ ମୁଇଁ ସେଥିର୍ଲାଗି ବି ଆପଣଙ୍କୁ କୃତଜ୍ଞ ଆଦର ପ୍ରଣାମ। କାହିଁ ଯେ ବୋଲେ ସେନେ ଅନେକ ର ଯାଇଛେ ଆଉ ବହୁତ ଲୋକକେ ତାମାନେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ମିଲଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ଆମର ଇନ ସେନ୍ତା ଟ୍ରେନିଂ ମାନେ ମିଲତା ବୋଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ତ ସେନେ ଯେନ୍ତା ଅଏଲ୍ ପାମ୍ ଅଛେ, ଅଏଲ୍ ପାମ୍ ପୁରା ଜଙ୍ଗଲେ ପୁରା ସବୁବେଳେ ଲାଗିଛେ। ଆମର ଇନ ବି ଅଏଲ୍ ପାମ୍ ଦଉଛନ୍, ଠିକ୍ ହେ। ଅଏଲ୍ ପାମ୍ ବୋଲେ କାଣା ଆଜ୍ଞା? ଅଏଲ୍ ପାମ୍ ବୋଲେ ସେଟା ଗୋଟେ ଆମର ଖଜୁରା ଷ୍ଟେପ୍ର। ଆଚ୍ଛା। ସେଟା ତାମାନେ ଗୋଟେ ଲୋକ ଚୋରେଇ ନେଲେ ନେଇ ନେଇ ପାରନ୍, ହଁ। ଖାଇସି ବୋଲେ ଖାଇ ନାଇଁ ପାରନ୍। ଆଚ୍ଛା। ସେଟା ଅଟୋମେଟିକ୍ ସେଟା ଗୋଟେ ଏସାଇର ଗୋଟେ ଯେଟା ଆମର ଖଜୁରିଆ ପଡୁଛି, ତାନୁ ଟିକେ ଆର୍ ବହୁତ ଦେଖା ଦେବା। ଆଚ୍ଛା, ପାମ୍ ଅଏଲ୍ ଯେନ୍ ପାମ୍ ଅଏଲ୍ ବନାସନ୍। ଆଚ୍ଛା, ହଁ। ସେଟା ମାନେ ଆମର ସେନ୍ତି ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଦେତେ ଆଉ ଯେନ୍ କି ଯେନ୍ ଚାଷ କରବାର୍ ଲାଗି ଲୋକ୍ କୁକୁଡ଼ା ଫାର୍ମ, ଆଉ ଯେନ୍ ଛତୁ ବାଲା କେ ଛତୁ, ଏନ୍ତି ଯଦି କେତେ କେ କରି କରି ସମସ୍ତେ ଯଦି ଲାଗି କରି ଯଦି ଦେତେ ବୋଲେ ଟ୍ରେନିଂ ହେତା ବୋଲେ ଫଟ ଫଟ ବୋଲେ ଚାଷୀ ମାନେ ବି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ କରସନ୍। ଆଚ୍ଛା। ଆର୍ ଇନ କାଣା ଅଛି, ଆମର ଚାଷୀ ମାନକେ ତାଙ୍କର ହାତେ ଯେନ୍ ଖର୍ଚ୍ଚା ନିନ। ହଁ, ହଁ। ମେନ୍ ହଉଛି ଖର୍ଚ୍ଚା। ହଁ। ଆମର ଏଇଟା ତ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯେନ୍ଟା ଦଉଛେ, ଖର୍ଚ୍ଚା କଲେ ତ ତାପରେ ପଇସା ବାହାରବା। ପାଇବା। ହଁ। ସେ ଜିନିଷ ମାନେ ଯଦି ସେଥିଲାଗି ଲୋକର ଆଗ ପଛେ, ସେଥିଲାଗି ଦାଦନ ଯାଉଛନ୍। ହେଲେ ଏବେ ବି ମୋହନ ମାଝୀ ବୋଲଛେ ଦାଦନ ତାମାନେ ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟକେ ନିଶ୍ଚିତ ବୋଲଛେ। ହେଲେ ଏବେ ବି ଯାଉଛନ୍ ଲୁକି ଲୁକି କରି। ସେଥିରେ ବି ସେ କିଛି କରିବା। ଇ ଜିନିଷ ମାନେ ଯଦି ହେତା ବୋଲେ ଦାଦନ କେତେ ଲାଗି ହେବେ? ଆର୍ ଏବେ କହିଛେ ଯେ ମୋହନ ସରକାର ଫେସିଲିଟି ବାଟାରୁ ଛେଲ୍ ଆଉ ଗାଈ ଗୋରୁ ଲାଗି ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟକେ ଆଉ ଅନେକ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟକେ ବି ମୁଇଁ ଏ କରିସାରିଛି। ଆର୍ ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବହୁତ ଫୋକସ୍ କରୁଛେ। ହେଲେ ସେଟା ବି ନିଆ ଦରକାର। ଇ ଜିନିଷ ମାନେ ହେଲେ କାଏଁ ଲାଗି ମାନେ, ଇ ମାନେ ଏଇଟା ହରିୟାଣା ଆରୁ ତାମାନେ ଛେଲ୍ ମାନେ କାଏଁ ଯେ ସୁଖ। ତ ମୁଇଁ ଯାହା ଦେଖୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା, ଦେଖତେ ଆସିଛି ଏବେ ତୁମର ଗାଁନେ ପଶଲି ଯେ, ତ ପୁରା ସମସ୍ତେ ଛେଲ୍ ଢିଲି କରି ନଉଛନ୍। ସମସ୍ତେ ଆଜ୍ଞା। ପୁରା ଗାଁ ଯାକ ପୁରା ଛେଲ୍ ଅଛେ। ଗାଁ ଯାକ। ମୋର୍ ନିଜର ବି ଅଛେ, ମୁଇଁ ନି କହବାର୍, ମୋର୍ ନିଜର ଅଛେ, ମୋର୍ ଘରେ ଅଛେ ପାଞ୍ଚ ପଟ ଅଛେ, ଆର୍ ଜଣଙ୍କର ବାଇ ଛାଡ଼ିଛେ 10 ପଟ ଅଛେ, ମୋର୍ ବି ଅଛେ। ହେଲେ କାଣା କି ଆମେ ବୁଲେଇ ନି ପାରୁ, ଆମେ ସେଥିଲାଗି ଦେଇ ଦେଇଛୁ। ଏବେ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କଥା ଲାଗୁଛି ତାକେ ବି, ଦୁଇ ପଟ ଘିନି ଦେବି ଛାଡ଼ି ଦେବି। ଆଉ ମୁଇଁ ସନବେହେଲେ ବି ଏବେ ପାଞ୍ଚ ଛଅ ପଟ ଛାଡ଼ିକିରି ଆସିଛେ। ଆଚ୍ଛା। ହେଲେ କାଣା ହଉଛେ କି, ଇଟା ଗୁଟେ ଆମର ଏଡଜଷ୍ଟ, ଆମର ଗାଁ ଗହଲି ବି ଚାଲିଛି ପରମ୍ପରା। ଆପଣ ଏଛନ୍ ବିହା ହେଲେ ବୋଲେ, ଆପଣ ତ ମୁଇଁ ହେଲ୍ପ କଲେ, ମୋର୍ ତ ହେଲ୍ପ। ଆମେ ବର୍ଷକ 10 ପଟ ଲୋକକେ ବର୍ନି ଦଉଛୁ ଛେଲ୍ ମେଢି। ଜରୁରୀ ଆମକେ ଛେଲ୍ ମେଢି କରବାର୍। ସେଥିଲାଗି ଏ ଛେଲ୍କେ ଆମେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଦଉଛନ୍। ଆଚ୍ଛା, ବିହାତେ ବି ବର୍ନି ଚାଲୁଛେ? ବର୍ନି ଚାଲୁଛେ। ଆଚ୍ଛା। ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ କହୁଛେ ପରେ, ବର୍ଷକେ 10 ପଟ ଦଉଛୁ ଆମ ଘରେ। ଆଚ୍ଛା। ସେମିତି, ଏବଂ ସେମାନେ ବି ଦଉଛନ୍। ଯେହେତୁ ଅଛେ ବୋଲିକରି ଲୋକ୍ ତ କହେବେ ନା। ଭୋଜି ଗୁଟେ ଦେବୁ ବୋଲେ କାଁ ହେବେ? ଭୋଜି ଅର୍ଥ ହଉଛି ସେଇଟା। ସେଇଟା। ଆମର ଗାଁ ଗହଲି ଯେମିତି। ଆଚ୍ଛା। ସେନ୍ତା ମାନେ ଆଡଜଷ୍ଟ ହେଇକି ଚାଲିଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ମୋର ଗୁଟେ ବି ବନ୍ଧ ଟ୍ୟାଙ୍କ ଅଛେ, ଆଉ ବାୟୋଫ୍ଲକ୍ ଅଛେ, ସେ ବାୟୋଫ୍ଲକ୍ରେ ମୁଇଁ ଦୁଇ ଥର ମାଛ ଛାଡ଼ିଥିଲି, ଖରାପ ହେଇଗଲା। ଆଉ ବନ୍ଧରେ ବି ଏବେ ଅଛେ, ମୋର ଯେତେବେଲେ ମାଛ ମାରବେ, ହେତ୍କି ବେଲେ ଖାଇବେ। ଆଚ୍ଛା। ନାଇଁ, ଆପଣଙ୍କର ଏ ଯେନ୍ ଯାହା ଦେଖୁଛେଁ, ଯଦି ଯିଏ ଯଦି ଫୋକସ୍ କରବାକେ ଚାହେବା, ଯଦି ଭେଟେନାରୀ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ, ତାହେଲେ ବହୁତ ବଢିଆ ଆଗକେ ଯାଇ ପାରବା ଆପଣଙ୍କର। କାଏଁ କି ଇନ ସମସ୍ତ ସବୁ ସୁବିଧା ଅଛେ, କିନ୍ତୁ ଖାଲି ଜ୍ଞାନ କୌଶଳର ଟିକେ ନାଇନ, ହଁ, ହଁ। ଆଉ ସପୋର୍ଟ ନାଇନ। ସପୋର୍ଟ ନାଇନ। ସେ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟର। ହଁ। ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟର ଯଦି ସପୋର୍ଟ ଥିତା ବୋଲେ ବହୁତ ବଢିଆ ଆଗକେ ଯାଇ ପାରବା ଏ ଗାଁଟା। ଆଉ ଆମର ଗାଁରେ ଏଛନ୍ ଏଜୁକେଟେଡ୍ ଲୋକ୍ ହେଲେ ନ, ହେଲେ ଏଜୁକେଟେଡ୍ ଲୋକ୍ ହେଲେ ଯେ କାଣା ହେଲା, ଆମକେ ଅଫିସ ଆଡ଼ୁ କିଛି ପ୍ରେସର ହେଇକରି ତାମାନେ ଶିକ୍ଷା ଦାନ ଦେତେ ଆଉ ବହୁତ ବଢିଆ ହେଇଯିବ। ହଁ, ଶିକ୍ଷାର ଜରୁରୀ ହେ। ଆର୍ କିଛି ନି କହେ, ଏତିକି କହ, ମୋର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ମୁଇଁ। ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଭାଇମାନେ, ଇଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଗାଁ ହେ, ଯେନ୍ଟା କି ପୁରା ଗାଁ ସାରା ଛେଲ୍ ଚାଷ କରିଛନ୍। ତ ଆପଣମାନେ ବି ଯଦି କେନ୍ ଆଡ଼େ କରୁଥିବେ, ଯଦି ଗାଁ ଥି ବି କରୁଥିବେ କି ନିଜର ବି ଫାର୍ମ ଥିବା, ତ ଆପଣମାନେ ବି ତଲେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି କହିପାରବେ, ଆମେ ନିଶ୍ଚିତ ଯାଇକରି ଆପଣମାନଙ୍କର ବି ଭିଡ଼ିଓ ବନାମୁ। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଏତ୍କି ହିଁ, ଧନ୍ୟବାଦ।